Muiq-eu arnan-eu shuif, guiqlanq huiq-eu arnan-eu shuif lafkhoer, gaq-euq iqnyir maernmr cawqdeuq naeq-aer pawqghaq mawr joe mirnae, laqkhaq caer mya yawbae Miqyaer guiqlanq yaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-ir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq cawbif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeq luf-eu, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef mr-eu Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae, dzaqdzaq dawrdawr deuq bifnaeq la deuq-anr maqaer, tiqpawf dzerdzaq nae bifnaeq damqnaeq la deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf mrkar sarkar khoertav, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov lafkhoer yuf yar buibanq-anr yuf-awr nargawr lavsav luf-eu jawrnar khawf, maqngeur nar ser yoq ser kar doe nargawr lavsav luf-eu jawrnar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma de. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer aryamq nymr nymr laer zmq nae dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-euq laer dzawgeuf ma arlawr. Maqngeur nar khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq laer dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nyiq dawq aer nga laer ngeur nar, aqduimaf kaq-anr-euq Jarlif-anr nar-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq ghaq yawshuif par-anr lar taef-a laer boftaq-euq mae arlawr. Aerkhawf ma-anr Jarlif-anr gui ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq, ghaq tiqbyan ni anrlar taef laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Jarlif-anr deuv nga taq-eu ngeur nar, Irsaqyar yawhuiq 40 yawzaq 31-anr boftaq-euq mae arlawr. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ghoe daef-eu taf-aer muiq-eu tiqjeq maqjav arlawr. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-anr daef-eu taf-aer muiq-eu tiqjeq maqjav arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq maqngeur, tsawrhaqzaq-anr noeqtmq ngaejawr-aq, ghaq baq lar-euq mae arlawr. Tsawrhaqzaq-anr noeqtmq ngaejawr-aq, nuima cawvlar-eu jav mae arlawr. Tsawrhaqzaq-anr ghoe ngaejawr-aq, ghaq baq lar-eu jav-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr ghoe ngaejawr-aq, nuima cawvlar-eu jav mae arlawr. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq. Aqmeq. Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan aqduimaf-anr bidaef keuvlaf-euq mae. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-euq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ya dzawgeuf ngaejawr-aq, aqgeu gar haw-awr nae dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr dovlar-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-eu laer ir-eu garma-anr, bawrtsanq bawrdanr khawf ir, khar shuif lawrdae khawf ir, aryamq tiq yamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer kur-eu baqdanae Morseq shirnav gawqjawq-anr davler-euq mae arlawr. Dov-ir sanqbof yawhuiq 32 yawzaq tif-anr boftaq nga arlawr. Morseq gawqjawq-anr davler-awr nae aryamq ghawqmyanrni jawrmyanr taq-euq gar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq siqnya ngae, nuima cawvlar-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Nuima cawvlar-awr nae, Aqloq hawr-eu Hurlav jawrgar ir-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae ngamaf-anr sheuqdov naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq arbar mawrkawr taev naeqlaf laer shar-ir mae. Morseq armyav nan jawrler-euq nga laer ngeur nar, 40 nan jawrler-euq mae. Jawrnan tiqjaw byanlar khawf maqghof kale, nyiq jaw byanlar khawf maqghof kale, bala tiqsiq byanlar khawf maqghof kale, bala tiqjeq-aer khawf maqghof kale baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawvlar-euq mae. Aqjeq ghae mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawvlar-euq nga laer ngeur nar, Morseq-anr taef-aer ghoeghoe-aer, Morseq-anr taef-aer lafjeuq sharshar-aer, Morseq-anr taef-aer noeqtmq noeqtmq-aer daef-euq mae. Teumirnae Morseq maqjawr ngaejawr-aq, aqyawfmaf noeqtmq khar maqza. Morseq maqjawr ngaejawr-aq, aqyawfmaf ghoe khar maqza. Morseq maqjawr ngaejawr-aq, lafjeuq sharshar maqya-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf nuima cawvlar-awr nae, ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr bae sheuqdov naeqlaf-euq Miqyaer-euq mawrkawr taev naeqlaf laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arcaev-aer mirnae maqghae nya-aer, Aqloq hawr-eu Hurlav haqnyaf ghae-awr nae, mawrner mawrkawr taev-euq mae arlawr. Lafov paw gui ghae nar yamawr mae arlawr. Dov-ir sanqbof yawhuiq 32 nae, 32 yawzaq tif nae lafov paw gui ka-aer nar yamawr mae arlawr. Aqyawfmaf nae aqyawfmaf geuflof-eu shuir deuq laer nae lafgui-awr nae, mawrner mawrkawr taev-euq mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tanqpanq ma mawrkawr taev-aer nae uqduq tanq-anr khoergawr bae-euq mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf aqpoeq aqpiq deuq Sanqpaq ma mawrkawr-anr uqduq tanqlef-euq mirnae, mawrner mawrkawr-anr uqduq tanqlef-euq baqdanae, iqnan keuvni ngamaf uqduq tanqluf-eu, ngamaf aqpoeq piq nae uqduq tanqlef-euq, ngamaf aqpoeq piq nae tawqka lef-euq zanr heu-aq, muiqdzaeq ma laer noeqnoeq-aer, iqnan keuvni khoerlof-aer tawq-eu ghawqmyani jawr mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr noeqtmq ngaejawr-aq, nuima cawvlar-eu baqdanae aqjeq khawf mrdov laf nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr ghoe ngaejawr-aq, nuima cawvlar-eu baqdanae aqjeq khawf mrdov laf nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr taef-aer lafjeuq sarsar daef ngaejawr-aq, nuima cawvlar-eu baqdanae aqjeq khawf mrdov laf nya-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe nyani gharduq, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq daef nyani gharduq, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq sarsar daef nyani gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr Jarlif ardeuv heu-anr ghoe nae ghaq bifnaeq laf-eu mae. ထာဝရဘုရားကို မြော်လင့်သောသူမူကား အားပြည့်ကြလိမ့်မည် laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq ghaq byanlar taef-a laer aer-eu mae. Ghaq jar ghaq cawv-eu deuq, ghaq jar ghaq dawr-eu deuq, khoerjeq dawr-eu deuq, heujeq dawr-eu deuq, khoerjeq jaq-eu deuq, heujeq jaq-eu deuq ghaq anrlar mae laer maqaer-a. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq laer aer-eu mae arlawq. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq sar-eu jeq-aq, aqdui-anr ghaq bibyan lar-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqdui daefzir lafkhoer nawr aqsur ghaq-anr, tsawrhaq-anr ghoeluf te laf, Miqyaer-anr ghoeluf te laf. Maqngeur nar aqpoeq piq deuq nae tawqka lef-euq zanr-anr bae nyaeftaeq-aer nae ghoeluf te laf. Maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeluf maqlor. Maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq daef-eu tsawrhaq maqlor. Maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq sarsar daef-eu tsawrhaq maqlor laer, aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-euq. Aqcawq-anr maqnarhaq ni yawqhar yawqha narhaq kar-euq. Nawr Miqyaer-anr ghoeluf tiq ghaq maqlor laer yawqhar yawqha toeq nae narhaq kar-euq. Nawr Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq daef tiq ghaq maqlor laer, nawr Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq sarsar daef tiq ghaq maqlor laer, aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-euq. Aqmeq. Heulof narhaq ngaejawr-aq, aqjox-aer aerkhof nmr. Ngeur ma, ngar Miqyaer-anr ghoeghoe daefluf ma. Ngeur ma, ngar Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq daefluf ma. Ngeur ma, ngar Miqyaer-anr lafjeuq sarsar daefluf tiq ghaq ma laer aerkhof nya paq ghae mir-a lor. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq-anr ghoe ngaejawr-aq, maqngeur nar tsawrhaqzaq-anr noeqtmq ngaejawr-aq, maqngeur nar tsawrhaqzaq-anr lafjeuq sar ngaejawr-aq, nuima cawvlar-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Ghaqbyaev byaevlar-eu jeq ghawqmya jav-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr haw-eu baqdanae, aerkhawf Miqyaer-anr haw ngaejawr-aq, aqdui gharduq noeqtmq jeq javlar-eu mae. Miqyaer-anr noeqtmq ngaejawr-aq, aqdui-anr ghaq bibyan lar-eu mae lor. Aqmeq. Toma-iq aqduimaf daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeghoe daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq sarsar daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq daef kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Tawdui, myanrler nae daefshir mae, teumirnae ma, အောင်မြင်ခြင်းလမ်းမှာပဲ သခင်ဘုရားထံ ခွန်အားများလည်း တောင်းခံစေ အသက်ရှင်မဲ့ နေ့ရက်တွေအတွက်